Ne't, are'nen, ¿tuk'a e turer mab'amb'anir twa' tunor? Imb'utz, b'ajxan uk'ani twa' kana'ta xe' tuk'a e turer mab'amb'anir twa' tunor. E turer mab'amb'anir twa' tunor jax inte' mok xe' ma'chi ani akojkpa ab'onon, yi uturb'a taka b'ajk'atir kab'ixirar. ¿Yi tuk'ot ixto, tuk'ot osena e b'ijrar jamir mab'amb'anir tz'ujpesnar mokir turer? B'an, tama me'yra chinam yi tama e Iximrum chekta inte' mok xe' ab'ono, xe' uk'ab'a coronavirus COVID-19, xe' uturb'a taka b'ajk'atir ub'ixirar tunor e pak'ab'. Twa' ixto majka tunor e ajk'untz'eyajob', turb'ana twa' ma'chi axano e chanxantar. B'an ub'an e morojseyaj taka me'yra pak'ab'. E korpesiaj yi e ajkojpatnarob', jaxob' twa' uchob' achenpa e b'ijrar ketpen tama awotot. E ketpen tama awotot uk'ajti xe' jax taka uyub'i kalok'oy tama kawotot tama e jamir xe' turb'esb'ir. Tama e jamir yax, ma'chi twa' kalok'oy tama kawotot. Tunor era jax inte' twa' ma'chi kamokran. Twa' ak'apespa e coronavirus, ketpen tama awotot. Era jax inte' ojroner twa' e Morwar Ojroner Ch'orti' yi e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.